Chiu sam tam thain chiu lan khe. Si degan chiu rabana? Tandoori chicken, singju, rice, Churi yai. Israel gu tandoori chicken. Israel gu chimigang. Hainiu ponang. Ponang gamla gu sa. Champut cha. Hainiu ra. Jampiu ranang. Si fry. Fry. Hainiu kapui gu Chicken boil chiu ramne green chilli khai luni sa. Layer. Layer. Hainiu squash nai kalungdui, squash kalungdui kam ha chaman nui sa. Chaman nui kam. Chaman nui se kareng ganiu khoibo. Saiga squash ja chuna lang sempoi poi pum sum ga 60 rupees pibo sa. Thai ngo chagan. Degan no? Kabakzan. Kabakzan. Kabakzan hai kania ni chiu ni je langbo-e. Exam kloi gu. Exam kloi gu. Exam bam ya liu. Singju, singju. Singju hi de de hai lo? Channui, lotus root, kobi, leaf yo. Leaf yo from the garden. Wai Wai. Wai Wai, matui, singju. Matui sa. Su kap ta boi. Chum sam ke sa. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Tadi tu jang di bamba di Tingwang, tadi tu kiu wai, chon wan kiu wai bo pi khai kum ju tu sa tu sine ti wai Tingwang kha khai ke lo. Nang kha khai ta dam khai je, kilo kun khai je, kabam kum je. Di peri nam tiu tu di nang khai khelo jiu rasa la paham hai. Nang ni tum di nang nang pi jiu khai. Jan jiu sibo kha, sibo kha di kau wibo ngam tension jiu bam nang ni. Nang ni family dun kha khai. Mathiu tum jang bam nang Jesu Khrista dun kum tum tu de. Amen. Amen. Chum sam khe. Wi kren bam ma. Ne gara ting sa sa sihiu khat phan kum sa ham ne. Sisai ga thaini Sunday nai first time tingteng pad bamme. Salan suma sima ga chuan ra. Chiu khat ting sa hamna, Pune ga. Thama chang, kam chang, kalong lang kum chang. Yo, dui di di, zam zam ga chang. Thank you. Oh, hai sagan se. Chicken boil le green chilli khai luni sa. Nai ron chiu ra boy. Chiu ra boy chiu bin jiu. So sorry, okay? Green chilli khai luni sa. Chiu ra ne ra chiu bin ra boy. But sorry. Next time, next time ra chiu ra chiu ma ne company. Thainra. Aleng, aleng maning lu lam di biza. Chiura khan keng bi green chilli khai bide. Haisniu khasi. Oh, khai bama. Thank you. Hai squash se. Color squash chiu wi lu keng cha. Halang kera phang ma biza. Bam zon bo sia, ba bamme cha thera. Kungzu bo paman se. Dan tingse hai wi ting long ne chiu ni ni ga ne pum khat, pum khat price niu bide. Pum khat ga 40 rupees chiu ba, siniu lu ram ke de lu madam ba. Chiu ye! Chiu thera thainse, sempoi poi halang lang kha, pum sum ga 60 pi bo sa. Sisniu paleng suang khai wai saman wai nai pa kalung dui gan chiu ni ba. Pum poi poi ni nge. Pum poi poi ni nge. Pum kalung lam gu pum khat lam lu nge. Kalung dui gan kaga chiu ni ba pa se, siniu paleng. Special, special lang khai wai exam wai gu. Aboi, aboi leng kabakzan. Israel leng exam loi lu mak, panai gu mak kawi phang gu favorite de lo? Tandoori chicken! Tandoori chicken ma. Tandoori chicken, Israel leng. Chiu bita? Chiu bita? Israel nang, nani di subject kung ba, dang exam ga? Akuang keng mo ye. Teacher, ne de subject kung lo, dang exam ga? De subject ne kung lo? Top, top subject. Mala ba, kung ba. Kung. Hard. Hard subject, hard subject. Literature. Literature! Literature hard chiu ja. Mark phang tam ba literature ga. Next time na read pa mui diang na literature ga di mark keng phang ra kam na. Cha. You can do it. Konsam ra. Exam de, no result de kumno. Summer de. Ule exam de subject interest lang tu ba? Aleng ra maths. Maths ma? Maths tu kakung subject am thiu ne. Chiuda maidung niu aliu Liangmai kumbo North East lung dam niu suang ha ha-e. Lekin aliu chalui ramme, chalui ramme, tune ramme chiu kam kam silo, music chiu kam kam silo. Music se guitar kumbo, maksara charwa kumbo, parts ramme kam silo. Naliu maths kam si maklo jina. Tanra maths nai music si machambo jia. Maths kam si nung music kam si ram la. Chiulo niu music kam si nung maths kam si ram la. Jia kakam khu ra sise. Khania ka turong jia. Ai kalam dung ra music kam si nung maths kam si madiang kum jai di bam kum nei maning bide. Alungchun ga ni bam thage. Psychological problem cha. Ainiu pingbo. Maths ra kungbo, maths ra kungbo chiu bide. Sisiniu, ainiu chiu ping sing sina. Mara maths sa aneng ra mala subject rabo chiu mani dinbo. Wa kasing dung nia. Chiu maji di maji rabo. Ainiu pingbo subject chiu bide. Kampal la kum nen ni masina. Khot tai mania ai, ai na ting ra. Kung lu ni sa. Mo ti khot ali tai mania. Chiu mari tu dinra din bam thia, ai kinu khun ga, mari din makeng keng mari se, na da ti kam siu ta pa. Tila jai tu, kasiam gu family ga ra, Bible mari din makeng sira, Bible se kam sira ba nam tu, Bible mari din makeng di nam. Ka, makin dung, maths mari din makeng, chemistry, physics mari din makeng, ba kinu khun ga ti chiu ting ga, sa sa ting tau tu ram ting ga, chiu din makin dung se, maths kumbo, chemistry kumbo, physics kumbo kam sibo. Aliu Liangmai dung kumdung kum siniu Bible kumbo, mara, literature kumbo, mara history kumbo, cha, politics kumbo, chalui kum lam jai din makeng kum kam sibo de. Guitar ram se kam sibo se ja. Guitar ram se. Cha, ruang la, cha kawi tu keng lam the, cha, tala jai tu. Wow. Haise, ai ti balance ma do la. Ai ti balance ma ra. Din keng keng bo, tin keng keng si ja. Kamsi kapta bo ja. Long lam ke, pingsa mama. Mangtem gai ram me chiu ja ja. Enjoy thiu kren bam ngao e, mai MCI e. Mangtem gai ram chiu tao ta nam ja liu ja. Chi mangte, ngai nang. Chui kam men thainai ko. Yeah. Origin di chui. Bakja di chui. Chui spicy chiu bi mo thainai si sa. Haise thiura moi, penai leng kabakjan ni khaiba. No, thiura chiu bi me, dry fry kam ja. Thiuma hai lo. Thiuma hai lo. Chui bama. Haike agan se. Boil, just boil kam nia. Green chilli khaibo. Khan keng bi mi point ka thiu bi mi. Nai ro thiura bo, thiu thiura. Thiu hala. Sorry. Next time nia, thiura thiu man lang lan ram ja. Sagan se thiura thiu msra thiu si ma kren bo, niu se. Ke kumra aleng kumbo cha ron na ja tam lu chiu thei ra ja. Sagan se thiura thiu msra chiu ni ma kung ma chiu si ma ba. Chiu dip kaka ra chimi kumbo sia ra thiura khai pam lu chiu kani wan gan ja. Chiu da. Chui manjra. Yo. Nang di kam chiam kha ken lo? Barcelona. Barcelona. Aki nama Barcelona gu shirt, football gu shirt, Messi. Messi. Messi tu Argentina tu support thiubo, thiu bidi. Argentina wi ye, Ronaldo sa ye. Ronaldo sa bam le. Ronaldo is a good player, footballer, no? But, kinam support thiu makbo pa kamsi bam tadi ja Ronaldo tura. No! Respect pi ye, kamsi ye. Chiu bam tadi. Patu support thiu makge cham pa. Nikan lo chisra pa, pa si chaliang bibo. Kachaliang tu phui khala bo-e ira. Chiu bidi, Ronaldo si pa kamsi bam di, wi bam tadi sa. Chaliang bi gani support thiu makbo-e. Chiu tadi, khan suan makge ja. Pa di kamsi ye, wi ye. Chiu tadi chaliang marabo-e, ai chamai lungwi tadi, ri kamsi tadi, ball kumbo mara kamsi bam tadi sa. Chaliang zu marabo-e, ai chamai chaliang zu misra. Mai atu phui khala mai keng dabo siniu, achaliang kabam tu se phui khala mai kengbo-e. Sisiniu, chaliang zu map se wi ye, chiu din khani ye. Chaliang ron makge, paniu Ronaldo tu. Messi tu luni diang cha Ronaldo sang. Ronaldo tura, Messi ra. Panao tu. Faithful thiubo. Paniu na ting marai kang mi tu. Nao ne lubo. Lung kaliu makbo. Nakumbo. Lung kaliu makbo. Nkha ngga makbo. Humble thiubo. Lungbo. Nang tu run kung lungbo. Nang tu run na. Lungchun khai le lungbo. Mai aliu tu phui le makbo. Chiukumbo. Thangna gu quality khai tuang ting Messi tu se. Mesen tiangbo. Mai ram ni ta. Mai ram ni. Mai payment na. Ram ni. Chiude, Ronaldo gu kawibo bam siniu. Kawibo bam siniu. Patu mathen si cha Messi kumjiu. Chiude, padi kamsi siniu, pakhu se determination matan jengbo-e. Messi kha ngam kani lungchun si pakhu bam ni bam jengbo-e. Iniu kam keng thu rabo-e, iniu kam thu rabo-e, iniu wi thu rabo-e, chiusi pakhu ga tan chang tanbo-e lo. Chiubi de tukhoi. Messi gu kawibo ga lamjai tadi ainiu khoilu. Ronaldo gu kawibo lamjai tadi ai khoilu lungsara. Cha. Kawibo mai thiubo ye. Agu determination ha mai thiu sira, ainiu pan lakbo. Chiujiu, agu determination bamra tabo mai hina. Chiu kum gapjiu determination bamjiu lungchaliang sira, salan jiu lungchaliang jiu sira. Chiubi de, Messi kumjiu, manun jiu lunglan sira si tadi. Perfect combination sinia, kania khuan de padu jiu. Chiu chang. Kaniu jiu, chamai ra, ai mik phui ganiu ra, kada bam date, Tingwang gu kada ra tamsinbo-e, Tingwang niu kada ra, chamai niu kada niu cham makjiu, Bible ga Tingwang jiu ga lui bamde. Te hima liu-e. Koniu halo. Exercise le nena. Nda te hima. Lui bam ma. Te hima. Lui ye. Lui ye. Nang thaini Sunday traditional dress khai wi ma? Traditional chiu dinkhai pa, nang gu traditional nang dinpad lula so cute thiu-e. Idam ha traditional dress chiu sa. Chachachawa. Chachachawa. Thaini, aliu gu hai seminary ga se. College ga. College ga se, chawan pung charuk ga church service bamme aliu cha. Naga dress. Siga se, thaini, kamnia, tribal, Adivasi Sunday chiu sa. Sisi bamme, chani sara made lo sise. Sunday tu minute banai ya. Minute banai, tribal matu gu ma. Aliu India ga tribal sung tu chakhuang tu hai na mi pui ye. Cha, aliu college gu tu program, kum sang bam tu tu ba, nai Sunday khat, si thai Sunday nai ta ra. Cha, class tu hina, class hina se, pagu pagu kamu ha items ya. Tribal gu sa? Ya, pagu gu chalen kumbo, chalui kumbo, drama, skits kumbo kam kam ra ba class hina. Chalen na chapon ni sa, tribal chapon le, khai lu wang le na wang tia. Ngao wi suan lakge chiu de live ti ba ra bam sura we, live ti pipi we hai ngao program ngao. YouTube ga cha, YouTube ga live ti pi we. Ngao chara ni ngao chala, ngao chala lakge jira sita de chiu de program ra bam. Ai, ui, na khang wi. Yo, sorry. Ui, na. Ai, na kada nai. Kara na kada ba tam sin ba. Sina. Mai na kada ba. Ai tan ma na chura na kada ba. Ai tan chura. Chura na. Home tan di. Atu koi lam khai mi ra ba. Chiu mama sa di ba. Ra tu ja. Hui la bai la la. Ai mari tu din am de ya. Mapui mi wa ju ko am long ga. Desi sa mari tu da bo tu sa ai din din bam da. Chiude si brun ma ga. Chiude ja to mapui khang nia ron ding da ha. Jacob nao cha. Jacob nao khang nia ai. Rachel nai Leah ai bo. Chiu Bible ga Rachel se palun wi, pakhao wi, aliu wi ye si din bo Bible na. Chiu Leah tu ra si din ma we. Ka panai se pachim nai, kating wi bo Leah tu. Chiu Leah tu de kang din ba. Leah tu ra pamik se, chara lo, pamik se, poina, suan bi ye, se ba zan ga, siam nang na din ne, siam nang na ra de, chara lo, pamik se, mai bi ye, chara ma, mara pamik se, ai sa ma hiang ma ge, su kumo pamik gu lam ga ding hai bo Bible ga, ki lam din ma na, wi ye, ho wi ye, pun wi, se khat din ma we, Rachel tu ra chi din de, chiude Leah tu ra, pamik se mai masen ne. Chiu zai ga run na din bo. Chiu ra ma. Khagra Hebrew la ga ne translate, chiu perfect to translate, chiu patang la ga da. E paliu ta te. Hebrew nung ta te confuse wi ga de. Te din siap le ja. Chiu te pamik ra chiat mak ge. Pamik ra kiun kian pe. Sa ja phui si kala pe mak ge. Chiu de din ne. Chiu de pamik ga ra wa khat. Bar bam ta ge. Wang tang ko ma, chiu ra ma, wang tang ma, chiu ra ma khat bam jo. Chiu ting ga Jacob se Rachel din rai wi bo. Leah din rai ma wi bo. Nrai mak lun jeng ga sini, Jacob nao thiu lu bam tadi pa chun sa, chikap, chikap, chiu pa lung wi, chiu din di ba. Chiu lung don jeng ga sini, pana lung pa, khang sum lung pa karai, khang sum se pamik dui, pa bo, kachariu bo, pakina ni patu chiu lung sa, pa lung ga sini, pana khang sum lung pa, hina se, niu zan niu thakhai bo, first ga, Reuben chiu thakhai, second ga Simeon chiu thakhai, third ga Levi chiu thakhai, hina se. Pagu kachariu pao khai bam niang bo chiu cha. Oh, paramba se. Paramba se. Chiujiu, pa madai piu ga runbo-e. Judah chiujiu mana kom ga runbo-e pa. Oh, tukhoi ra i, ane, darga hamne, akina tu lungsan ma darga hamne. I Tingwang tu kahum tu lung rabo-e, Tingwang tu thuon kiu tu lung rabo-e, Tingwang kendi ga lung rabo-e, chiujiu, pazan ne chiu Judah chiu thakhai chiu cha. Karai ga ra pa chariu run pa pao jing jing. Pui ye. Chiujiu, chamai mipui gara, chamai mipui gara kham thiu se Rachel di kada kambo jibo cha. Pakina di, papiu di, khatdi chamai dung di, khatdi kada kambo jibo. Ai tadi pastor dung kumbo, ai tadi Bible pa di ga Rachel tu dim keng bo jibo. Chiudi Tingwang di Rachel tu kada mane, Leah tu kada bo jibo. Nakan be khania tu lu jaka. Oh, karai se Rachel di lune chiujiu. Oh, papao kiga. Laban kiga lungde. Chiudi papao se paneng takum sini apa chamo kangkhai lun na Rachel di lung karam nai se Rachel di pi mane Leah di katam pi de. Yang khadia chiu si ja. Yo, yo, chiu si gu mari si de. Chiudi ya, ya chiujiu takiu lambo chiu tingga. Leah tu Tingwang di kada bo chiu se di kada bo lu chiu sira. Leah nah rong sikhang madai piu Judah chiu khao se. Tu se, kada bo jibo. Kada lu niu Judah kaikik ga niu Israel gu chawang se lungwang bo jibo. David chawang ma, Solomon chawang ma, ya, Jesu dade, Jesu dade Judah kaikik nah lungwang bo. Sisi niu Judah kaikik tu kada mi se Leah khuga nah paiga kada bo jibo. Chiu chamai mipui gara Rachel nah tu kada ra din ning kam bo thiu. Rachel nah se Joseph nai Benjamin de. Zan kata khang nia de. Chiujiu Joseph tu kada ra din ning bo jibo. Chiujiu Joseph tu ngam keng hai nia de. Chiudi Tingwang di Joseph tu kada mane Judah di kada mane de da. Chiujiu Oh, pa wi, Leah tu di lu khala the, chiu lung bambo ya, na se lungpai bambo ya. Lungpai bambo ya. Oh, marai ma bam khuga. Marai ma lu chiu khang. Na lungpai bam chiu pa de. Rachel tu marai ma. Chiu Rachel tu di lunglan lu ba. Karai, kanam ga marai lam bo. Marai lam ja. Chiura Leah tu se. Marai, marai lam bo-e. Chiudi Joseph tu niu, mane, Rachel tu niu marai lam bo-e. Leah tu lung mibo chiubo cha. Mari tu din san mine. Khang wi leng te pon. Pa kasai nai, patu phum se. Patu phum se, Leah raomung ga phum haina se padi. Leah raomung ga phum lo, Rachel raomung ga phum mane de ding hai dia. Oh, dukan ni wa. Nai de, nai de phum tam hai ni, tibo. Rai ga se phum tam hai ni se. Patu se Rachel nao, na raomung ga phum se Bethlehem phum rabo. Bethlehem ga sai hai bi de. Chiu de Bethlehem ga phum mane, Leah ni sai khai khai lam de phum khai lu phum bo. Paramba se. Twist chiu mui ne sira, chiu dai ma ye kumra. Na first time. Sira pa de wi, rai ga Rachel tu chalung sa diang thera. Tingwang na. Sa mu ba. Tingwang na kada na lung chun sa hai ma si ma re. Ja. Tingwang ni khai kam khai ni sa ne sira. Chiu bam na. First time. Chiu da. Chiu we. Kim gu movie kum ne. Marai malu ne. Zuang lu ne. Lung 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 last ga phui khala la la ji lu ne ji ha. Nao we ti ga kheng lung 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 last ga marai. Hao lan mi se pa de. Da liu phui chang ma. Si gu movie kum ne. Kum ma di bam bam sa. Judah de de. Chamai sa khao bo krai ra. Krai sa khao bo. Joseph de de. John mu rong jao bo. John mu ga de. Chiu lu ne chamai de de kam kasa rong di jao. Chiu de chamai wi mau Judah. Chiu de kanam ga. Pakina de kabang wi ra wan ga, wang ting ga. Benjamin tu se pa na ran khai. Benjamin tu pa na ran khai bo. Benjamin tu Egypt ga kabang ne khai diam ra chun bo. Benjamin tu. Bin hai Benjamin tu khai dia dao lo ke. Benjamin tu khai ra song ra. Atu khai lo, atu. Ti je kabang thiu mu lo. Benjamin tu ra khai sui lak ge, ga Benjamin tu ra khai, tu ra apiu ra sai ni am ra bo, apiu ra lung ring bam lam ne, ga ra, tana ka ra, Joseph se sai mu ju ni mi le. Tu Benjamin de sai lam je dao lak ge, apiu se wa tu Benjamin tu ra mai ju pi ta ta mu bo. Sithai Benjamin tu min mo. Chiu tu Benjamin tu kabang khai mra bo, kabang ki khai mra bo, chiu bide, khai suna ge atu khai lo, chiu sacrifice thiu pa. Judah nia? Judah se gu step brother cha? Gu step brother. Chiu Judah di kachang kanam mari sang ngam ko, ba kam lam ni bo. Ni mari se, Tingwang ni kada bra tam me, chiu bla tu e. Ya. Chiu bide. Chamai so, bisa? Chamai mikphui ga tan ma bo, Tingwang mikphui ga ra tam sin bo. Chiu na. Sini ai da, Tingwang mikphui ga tara ni matan na sa. Chamai mikphui ga tara matan na. Ni sima lo boy. Din bam si sima. Oh, si. Dego din na. Ha? Dego din na. Explain tu kai na. Chang tingthu ba? Reuben. Reuben ni tingthu ba? Yo. Wa kum si. Si ya nam rong ga, ma Jacob nam rong ga. Reuben ni tingthu ba. Chule Judah ni tam dai piu ba. Na thu ba juram ne. Kani rong ma. Nia na rong ga thu. Nia na piu me khang churok ke. Khang churok ke. Sule mapui khang khat cha. Dina jara ma, Dina jara ma. Ya. Oh. Ayo, ya, okay. Dina, Dina de pa cha, English lenda Dina cha. Diana. Dina, Diana. Dina. Can spell it? D I N A X. D I N A X. N A X. Dina. Dina. Ha? Dina, Dina. Lady Diana tu mo. No, no, kabu spelling ra tam lan bo. D I A lan bo, Dina ra. Yeah. Oh. Tuira Dina chirang ne? Dina ra ma? Dina. Chitha. Oh, Dina le chiu bang kren sidi Bible zan khoi ma sao si ma si sira. Bible zan. Kaman su su ma bi. Dina le chiu bang kren sang ma. Oh, then Dina. Aram. Liang la kumbo. Dina, Dina na. Bible zan khoi to. Dina liang la. Dina mana wang ni tu Dina. Ni zu eh. Bible zan akal lang ke khoi kuma ken bang khai kui bu sa. Khoi kulu tu khoi lan lan ba liu se. Mary, Martha, Hannah, dede ram se khoi le suk tu bu sa. Generation hi naga. Chiu te hai Kerala ga kiu ting ga hua nang si ba chang ma. Elda kumbo, Anna kumbo. Keng bamme Kerala zan sa. Zan thak di paliura. Chiu dekam ga nen zan khoilo chiu niu tingga Bible zan ne chiu din din jiu-e. Sisna liu di phiu lu nim thak, thak keng di sui-e. Elda kumbo, Anna kumbo, sisaira, khoiram ngai karen ne keng bambo da. Ka Bible pam tam bi di si ma lu a. Bible pam tam jiu ma, mara khu ga si chan nai bi bam za. Thak lu si lu ni si chiu khoilan chang ma. No. Bible pam ma lu zan, zan ne ha he. Bible pa ra na. Jacob. Jacob. Ai, sisaira. Peter. Samson, Peter. Apiu zan sa. Peter, sisai ga kam lo keng bam no. James. Thomas kumbo za, Silas kumbo ram si keng e jibo kan la. Chiu tadi Bible zan di kuibo keng kha question ra bamme. Khoi kulu tu khoilan smai keng zum ra song za. Yo. Chiu da. Chiu ya. Puan na sa. Gamla gu de hai sa. Kapa ga boil kam chiu. Sun kum khai lu di kasiang chiu. Poi poi na sa. Chiu phang ba. Chiu sai ga se. Chaman nui. Hai chaman nui si kareng ga lingkhai poi da, kabang nia cha. Nia haptam chang boil kam chiu leng pad bo. Poi poi na chiu phang e. Tingsa chiu. Chum dai ma, chum ya. Chiu ya. Aniu video te chiu ko se kam pata nak ngoi kan lo chiu sira. Raining. Ting di sa yo. Pon theng ting sa si roi ma nang gu exam di bam. Cha. Changam pu piu di pagu arik rao bo jat jat keng cha. Na busy thiu zum ba si siniu kam pata mboi. Thera. Mai ram niu video kan kam pata am silo, phuilan ni si sa, hai pao pem ramme, pao kadom do nia. Siniu chum cham lan ra leng thai ni kam lan boi. Thiu wi ban ram lume, aram lam. Tam wi ba ma. Chari di pad bam, alung ma gi cha, kheng chiu chiu jut khai bamme, pleng pleng. Kha kha tu kha sijiu, check sin jiu bam karen lo. Kareng hang kum si ja, geng bam zu ma sira, kiu ma piniu wi ja. Kan ma si sira, aram adi ga ngut la su de, kareng hang kiu kiu tu si piu, sa di kam ra ja. True. Akan lam de. True. Tusniu kareng hang kum si pang pang dao la zu ma sira kiu ma ne. Chibin kum si, nra sa chiniu zu ma si tad ma ne ja. Pabam pabam ga kam kasusui kamjiu, kha kha tu khajiu lung bamlo. Chiusira safe thiu thu we sisini ja. Chiu. Nang chiu tu tade. Chiu tu mo. Nai ta tade. Ko na. Ha. Chiu tu mo. Church, cha cha chawa. Cha cha chawa, nang thaini traditional dress khai rama? Yo. Naga cha cha chawa. Naga bo. Zeliangrong bo ni da. Liangmai. Liangmai bo ni da. Liangmai. Di kum lo bo e. Sila din kha lan da. De, de no. Liangdong le din su. Na video nam chang din din ma Liangdong le. Na Liang na dung tu lungsa sai sui ra din su zu ra de. Kawei kawei ba ti hai ra de. Eh, maning ra bo e. Ni lai. Yang ju kung pang na de. Kung han, kang kin na. Kung han tang pha ba. 35 minutes, kung sui ba. 35. Kang sui. 31 kung bam ra ba. Chiu da. Chum kai mai ma? Chum cham nan nan kai mari ra si sa. O, chumi kang chum nan pa, chiu ra mo. Chiu ba. Chiu. Chiu chiu tade aganra. Chiura chiu bin nam chiu mata. Chiu makai thainra. Bazan lu chiu thainra. Kapui dan. Muizan, just boil, boil curry. Favorite curry dan. Bazan. Suye, bazan. Suye. Sama lenja. Suye. First class. Pagi ram di soft thiu chiu ram ne. Pagi tan lu do ting ra. Oh, chiu sa mui bo. Kabak katan si sa. Hai soft thiu si chiu ye. Sima Israel nang de la din ni lo. Apao pe, aunty uncle. Wi bamme di da. Wi bamme. Isai ra. Din khan na loin sa. Din khan su, din kani ba. Apao pe, aunty uncle tu de din lo. Wi seren ra bra. Wijiu bamlo, chiu lo. Wijiu bamlo thiu. Wijiu bamlo thiu. Thank you khailo, liu leng di. Thank you kang kang di. Eh, finish ah? Wi dai. Ah, cha. Wi dai. Next time na ti chiu rong lang khe. Thiu wijiu bamlo. Bye. Bye. Please like and subscribe. Please like.